E a tiuna te karaki aio n te bong ae te Itingaro. I aki kona n atonga bwa tera nanon te taeka aio, ma inanon te karaki ao ko na mataata bwa te karaki aio kanoan te rongorongo ni kawai bon aia karaki Kiribati n rimoa rimoa. Ao te karaki naba aio e bon based on a true story. Te karaki aio kanga I kona ni karakinna teutana bwa ni kamataata bwa kanga te tangira. Te tangira ae e kan koro bukina ma e aki koro bukina. Ngkoa ngkoa i aon te aba ae Abaokoro ao bon iai ti teuana te onnaoraki rimoa rimoa. Bwa te onnaoraki e tei ngkoa i Bikenibeu n te tabo anne. Mai Makin nako Arorae ao ti teuana ana onnaoraki bwa ti are i Tarawa. Ngaia are ko na ataia ngkoe bwa ngkana ngkoe tao te aoraki mai Makin ko na boni bae n roko i Tarawa. Ke ngkana ngkoe te aoraki tao mai Arorae ko na boni bae naba n nako Tarawa. Ao ongora bwa N na kabanina raoi te karaki. Iai temanna te aoraki, te aoraki aio te unimwaane. Ao e mwananga mai Arorae. Ao ngke e roko i Abaokoro ao e kea te ika irouna tibuna te teinnaine. Taan ongora, kabwara bure bwa e aki reke araia naakai. Ma e kakawaki bwa kam na ongora te karaki. E airi ma tibuna ae te aine. Te aine aio a taku bwa e rangi n tikiraoi ke ni baeraoi. Eng, te aine aio bon te kara ni baeraoi. Iai te aoraki naba temanna mai Makin. Teuaei arana Merikiri. Eng, teuae Merikiri e a kaman roko ngkoa n te onnaoraki aio imwain rokon te unimwaane aei, te aoraki mai Arorae are e airi ma tibuna arei. Ao e tiku inanon te onnaoraki inanon te tai ae maan. Ao bon te kakaiaki n te tai aei ao i aon Abaokoro ao e a maiu te rikirake. Bwa are bon arona ngkana ko nora te uee ke te aine ae rangi n tamaroa, ao ngkoe te mwaane kanga ko rang kan roroko n te tabo anne. Ai aroia naba ataeinimwaane i aon te kaawa anne. E a reke aia waaki bwa a rangi wawaaki n nanako ni buokiia aoraki. E a waaki te bong ma kanoana, te aoa ma kanoana, te miniti ma kanoana. Ao Merikiri e bon wene naba n aoraki inanon te onnaoraki naba anne. Teuana te bong ao e wene teuae Merikiri inanon ana ruu. Ao matana e kakaitara te raana arei ana mataroa. Bon te kubanrou te raana ngke e a nora naba raitin temanna te aine ni matan ana mataroa. Ngke e noria ao e kuba nako. E taku bwa e mii ao e taku, "E, I a butika. E aera I a bo ma te aine ae kanga bon akea kabotauana irou?" Ngke e oti nako n rimwina nako ao neierei akea rabwatana. Are nanona bwa ti na uringa ngkanne bwa te ruu are i rarikina ngkanne e a bwake nako naba iai neiei, are nanona bwa ana ruu are i rarikin Merikiri. Ma e a bon karaoa ni kamataua inanon teuana te bong. Ao ngke e a noria ao ngaia e a bon eti. Bon te aine ae bon te kabanea n tamaroa. Taan ongora, e rang ababaki te karaki. Ma N na kakioi taian point are I taku bwa iai te reirei iai nakoira ngaira ake ti bane n ongora n te tai aio. Ngaia are n te tai aio ao teuae Merikiri ngke e noria ao e taku, "E a kangai I bon aki mii." Ao e reke n ana iango bwa e na kawara neiei. Bon te tai naba anne ao iai naba te mwaane temanna ae roko. Teuaei te seaman. Are nanona bwa ti na ataia bwa inanon taai akanne ao e a kaman tei te raana arei, te raaka ni kawai. Ngkanne teuaei e a tibwa oki mai tinaniku ao e a mena naba n te tabo arei, te onnaoraki arei. Ao ngke e nora naba neiei ao e a tangiria naba. Ma ko na uringa bwa n rimoa ao ko aki kona n tangiraki n te mwane. Are nanona bwa ngke tao ko kauaba, ko aki bua ngke tao ko bureti, tao a bwake matam ke tao e aera. Ma ngkana e rawata abam bwa te rikitemanna ngkoe, he, ngkoe te kabanea ni kanebu matam. Ngkoe te aomata ae tibu tabon angam ao six pack birotom. Kanga anne taraana ngkekei. E, teuare ngke e nora neiei ao e a bon bwaka naba nanona irouna ao e a bon tuatua naba bwa e na kabutaka naman. Te tai ae aki maan ao e a mwananga te utu aio nakon te onnaoraki ni kabuta naman aia aomata arei nakon ainen Arorae aio. Tera am iango? Te unimwaane arei ngke e ongorongorongon teuare ae te rikitemanna, ana kaeka te unimwaane arei ae kangai, "I aki kona ni kaboingkami. N na uaereti moa nako Arorae nakon taman neienne ao tinana bwa tera aia rongorongo. Ngkana a kariaia ao I taku bwa mai ikanne are ti a manga bon kaongoingkami." Tenua te bong imwina ao e a roko boon te karaki arei bwa ngaia a kariaia. Teuare te mwaane arei e a roko bwa e a tuangaki bwa ngkana arona bwa e bon tangira neiere ainen Arorae arei, ao e na iria nako abana, e na iria bwa a karaoa aia mare ikekei. Teuare Merikiri are e bon tiku naba ni wene n aoraki, ao e a reke ana iango n te tairiki aio ao n na kawara neiei. Bwa e a roko ana reta mairoun te taokita bwa e a riai ni katauraoi n te nukanibong arei bwa e nang kakioa te kabwaka bwa e a marurung. Ngaia are irouna ao e taku ngkana I kawara neiei ao e aki kariaia, akea rabwatau nakon te ingabong bwa I a roko i nanoni marawa ni kakioa abau ae Makin. Ngaia are e a waakina mwanangana nakon neiei. Ngaia neiei e a kaman nonora teuae Marikiri. Are nanona ngkanne e kangai te rongorongo bwa nanona teuae Marikiri mai Makin e bon rangi ni botonimwaane naba. Ao ngke e roko ni kawara neiei ao e anga ana rongorongo, ao neiei e a taetae, e a kaman kariaria. E uruaki nanon teuae Marikiri bwa e ataia e a tia n roko ana reta te taokita irouna ae e nang riai ni bue nako n te nukanibong anne. E taku neiere te aine, e a roko a bon nanokawaki Te Marikiri. E a kaota te reta nakoina ae ana reta te taokita arei. Ao ngke e a noria ao e taku, ai boni maan ra ngke ikai ao ko a roko ni kawarai n te tai aei ae ko nangi nako n te nukanibong aei. Marikiri e a tii katuka naba ana motintaeka nakon neiei. Ai ngaia are e a atunaki n te karaki aio. Ao e taku ana taeka, N na nako, ao N na manga okiriko. N na kawariko i tanraken abam n te bong ae te itingaroa. Neierei kanga e ongo aio ao e aki ataia bwa tera ae nanonna teuae Marikiri. Ngke e a nako n tuanga tibuna arei bwa tera nanon te taeka ae te bong ae te itingaroa, ao e taku ana kaeka tibuna, kanga tiaki te toro ni karaki. Te taeka te bong ae te itingaroa, kanga te bong ae buaka. E rebwe te baa, e iti karawa, marebu taari, baibati te ang. E bwara nanon neiei ao e bon taetae irouna. Ao Te Marikiri e boni kona ni kakioai i tanraken abau n te bong ae te itingaroa? E aoria, ti a katuka rongorongon Te Marikiri bwa ti a manga okiria imwina. Ma n te tai aio ao ti na reita nako te karaki, rongorongon te kainrou arei. E marurung te unimwaane arei tibun neiei. Ao akea bwa a nang oki nako Arorae. Ao teuare kaain Abaokoro are te kaimoa arei e a iria nako te utu aio. Ao e a iri nako, nako Arorae. Ngkanne te moti bwa tenua te wiki man ngkai ao e a waaki naba te mare. Teuare te kabae arei e a roko i aon Arorae, e a karaoa te ibuobuoki. N te tai anne Marikiri ngke e mena i tanraken abana i aon Makin ikekei, ao ngaia Marikiri bon te tia borau. E ata te bwai nako raoi. E ataia ae kanga e a moanna n nangi buaka te bong arei. Ao e a waakina naba ana borau mai ikanne. Te Marikiri e mwananga nako Butaritari, Marakei, Abaiang, Tarawa, Maiana, Abemama, Kuria, Aranuka, Nonouti. Ao e roko i Tamana n te Kanimabong, are e nang bo te mare iai nakon te Kaonobong. Taan ongora, kanga e boni kawa te borau aio. Kanga ko iangoia, e borau i nanon te buaka. Ao ngaia e a roko n te tai are e nang waaki te mare iai. E mwananga te mwaane aio i nanon ngainan te Kanimabong anne. Ao e roko i Arorae n te nukanibong. Nanona e kanga ngkanne? Kam a tia n ataia bwa e a waaki te mare i nanon te ngaina anne. Ao a katukaki ataei bon irouia kanga ni bon aron tuan te mare. Bwa e rang karaoaki. Tera ngkanne? Marikiri e a roko i Arorae. Ao e a nako raoi ni koro i aan te bareaka teuana. Ao temanna te unaine e nora kabaangin te aomata arei kanga i aan te ienimaman. Ao e a tuanga te buuna are te unimwaane. Iai te aomata i rarikin te bareaka. E a taku te unimwaane arei nakoina, nako noria bwa e na kariaki ao te naan manging, ma nako tuangiia bwa a na kararoa te bareaka, imwina a na uruaki te naan waa. Ngke e ruo rikaaki te unaine aio mai aon te bike, ao ngke e a roko irouna, bon te kubanako. Bwa ngke e a taetae teuaei, ao e a eni meang. Ao e taku, te, ko beti nako? E kaeka teuaei ao e taku, I aki beti nako. Ma I roko bwa N na kakoroa nanon au berita ma temanna ainen Arorae ae N na kawaria i tanraken abana n te bong ae te itingaro. Te unaine arei kanga e aki man nanoia. E a buoka teuaei ni kaerakea nakon abaia i aan aia auti. Ao te unimwaane arei e a tuanga teuaei, "Ko aera te, ao kai are ai te ni meang?" Ao e a kaeka te unimwaane ao e taku, "Ko beti nako ke? Ma kai ko tekeraoi bwa ko koro." Ao ngkanne e a kangai teuaei, "I aki beti nako. Ma I kakioa nanon au boraraoi n te onnaoraki are i Abaokoro. Ae temanna ainen Arorae ae I tuangnga, bwa N na kawaria i tanraken abana n te bong ae te itingaro." Teuare te unimwaane arei e a oki ana ururing rikaaki bwa iai teuana te bong ae e roko tibuna arei ni tuangnga bwa tera nanon te taeka ae te bong ae te itingaro. Te unimwaane arei e a ataia te teinimwaane aei e roko bwa e roko ibukin tibuna. Ngaia are e a tuangnga, "Karauko te tekateka. Bukina te aine are ko roko ibukina anne e mare ngke ngaina." E taku ana taeka teuare te Merikiri, "I aki roko bwa N na urua ana mare, ma I roko bwa N na kakoroa nanon au berita ma ngaia. Ma ngkana e a mare ao N nangi nako. Ma N na ti katuka au boraraoi nakoim te unimwaane, bwa ngkana arona bwa e bung neienne, ao ngkana e a bung bwa te mwaane, ao ko aranna bwa aran tamau." Ao e anga aran tamana teuae Merikiri. "Ao ngkana arona e bung bwa te aine, ao ko aranna bwa aran tinau." Ao e anga aran tinana Merikiri. Are nanona bwa Merikiri e anga ana boraraoi nakon te unimwaane arei bwa ngkana e a bung tibuna aio ma e a bung bwa te aine, ao e na aranna bwa aran tinana. Ma ngkana e a bung bwa te mwaane, ao e na aranna bwa aran tamana. Ao te unimwaane arei e taku nakoina, "Ti utataninga bwa e na nako ni weteaki neienne nakoim." E kaeka Merikiri ao e taku, "E aki. N nang riai ngkai ni bo nako." Neierei te unaine arei e a nako ngkanne ni kakioa te kaawa. Ma ngkana ko iangoa te aba ae Arorae are bon te aba ae uarereke, ao n rokona iroun neierei, ao e a batete nakon ana buia neierei, ao e a nako ni wirikirikinna, e tuangnga. "Te, iai te mwaane ae ko boraraoi ma ngaia, ae ko tuangnga bwa e na kawariko i tanraken abam n te bong ae te itingaro?" E oki ana ururing neiei nakon te onnaoraki ae Baokoro ao e taku, "Iai." "Eng. Te mwaane are ko boraraoi ma ngaia, are e tiku n tataningaiko i aon te bike." E a nako neiei mai aon te buia ao e tatakarua n tang. Bwa tao irouna ae e aki kona ni koro bukin ana taeka te teinimwaane aei. Ao ngke i nanon ana tai ni kakioa tanrake, ao ngkam ataia bwa n te tai aio iai aan roo. Merikiri, e aki kani kabatia te kabiroro. E anaa waana are e mwananga ma ngaia, ao e a manga moan bwenako naba n te tai arei. Neierei e roko raoi i bateten te bike, ao e tatakarua ni wetea arana. E takarua arana. "Merikiri! Merikiri!" Are e a katea ien waana bwa e nang bo nako. E ti tabeka baina te angaatai Merikiri, ao e takarua ni kangai, "Taraan matam irou. Ai aron raitin te bwai aio ngkana e ura i aan tari. Taraan moam irou. Ai aron te ben taai i aon te ora i tan." Taan ongora. E a bon roko n tokina te karaki. Mai nanon te karaki aio, ao e kaotia bwa te tangira ae e bon koro bukina iroun te mwaane. Ma neierei te aine, e aki kakoroa bukina. Tera am iango ngkoe te aine, ngkai ko karaoa te ribuaka nakon te mwaane? E uara ngke tao i nanon ana tai ni borau, ao e a rin te kanganga ao e a kabuanibwai bwa e a mate? Eng. I marenan Tamana ma Arorae, ao iai te tabo teuana ae aranaki bwa Merikiri. Ao te tabo anne, kanga te kaora. Bwa ngke e bo nako Merikiri, ao ai bon akea naba rongorongona ni karokoa te bong aei. Ma ikanne, are e a bua naba rongorongona iai. Nanona, Merikiri e a bakabureia. Bwa are e aki koro nanon are e kakioa. Ao neierei, e a tiku n taanga, ao e a araniia natina ma teuare kaain abamwakoro, bwa aran taman Merikiri ma aran tinana. Kam bati n rabwa taan ongora.